大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 104 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 35 karan. 詩篇104篇1到35節。Uri seman paravac aken tua Cemas, a na 'emati a ku Cemas, tjalja paravacan sa tjaljauzayan sun, maru na kemavanga sun tua salegeman katua ligu. Maru na kilalang anga sun a pakavavaw tua teljar. Maru seman tapaw sun a 'emati tua kalevelevan. Seman kakaizuan sun a pitjevavaw tua ljavek, a 'erepus mavan a su siki'eci'eci a paliding. Ljevavaw sun tua vali a miperper. A vali su sinan sasekaulan, a radap mavan a ru kisekaukaul tjanusun. Su pina'iladj a kadjunangan a pitjevavaw tua kezem a namangze a 'iladjan tua inika sika miguagua a patje mamiling. A ljavek maru sipakavavavaw a kava a su sinipaselem, saka a marka gadu su linimu tua zaljum. Ka pazazekat sun, kilangda a zaljum. Ka lemangda a marka zaljum tua su pazazekat, vaik anga a se'aljudj. A marka zaljum a lemimu tua gadu, sa se'aljudj a sema veljeluan, sa katevetevelj a sema tua su pinenetj tua uri kakaizuan. Pinenetj sun tua papatizuan nua zaljum, tua inika sivalan a temekul tua zua a velem. Saka inika lemimu a mumalj tua kadjunangan. Su pacevuden a zaljum sa ka'aljudj a marka veljeluan, sa vaivaik a marka makavecekadan tua gadu. Saka izuanga a zaljum a tekelen nua marka 'emuzi'uzip i cemecemel. Masu'usavan anga a marka ruba i cemecemel. Zemaizaing a maleva a marka 'aya'ayam i tua vuvuan a i vavaw tua kasiw a i ljaviavi tua pana. Su pa'udjaljan a marka gadu a kemasi kalevelevan, pai sa purami anga a kadjunangan. Su pavevein a cemel a sipa'uzip tua marka 'emuzi'uzip. Su pape'acain sa su pavangalji a nangua' a kanen nua caucau. Manasika 'emumanga a caucau tua maretimaljimalji a 'inuman. Pai, izuanga a 'atim nua pudu a tekelen niamadju. Sa kalevaleva, saka seman abura tiamadju tua sikilalang. Puramianga tiamadju tua uri sikapupicul nua kinacavacavan. Azua a sinitalem nua Cemas a talem i pasa Lipaneng. Mapuzaljuzaljum a namaljengua' tua 'udjalj. A marka 'aya'ayam sema vuvuan a pivavaw tua zua kasiw, a sema vuvuan anga a 'aya'ayam a i tua kasiw a talem. A vavaw a gadu mana kakaizuan nua sizi, a lala i ceva mana kaki'iljan nua ngali. Su 'atin a 'iljas tua uri sikapenetjan nua kinata'ilja'iljasan. Sa su penetjin tua sikaledepan nua 'adaw. Su pakaizuani a zemezemetj, saka nu masulem anga djaravac anga a marka 'emuzi'uzip i cemecemel. A cengceng a pupicul a rayung a gemililing sa kariarim tua uri kanen, a kipakim tua penetjin nua Cemas tua uri kanen. Ljakua nu cemedas a 'adaw a ki'ilja tiamadju a kirimu sa 'azaw a sema lala. A marka caucau sasaw sa vaik a masengseng. A kisamulamula tiamadju a patje masulem. Cemas, a su 'inati a maretimaljimalji a masanliawliaw aravac. A su inati a nemanema a nasepulingelinge tua kadjunangan. Au aicu a penuljat maru vangalj anga nua a napenaramu a su cauan. Azua a ljavek a tjaljaqacaqaca saka a ljatjaladj aravac. Izua marka ciqaw katua zuma a nemanemanga a kudrakudralan katua kakedrikedrian. A marka varukur vaivaik a pacacikel a maka ljavek. Au a su inati a pinaka liviadan, izua uta a kivangavangavang. Tiamadju a masavid a nakirangez tjanusun, a tjakalavalava tua pauzipen nua madjaljun a sikanan. Su pavayan tiamadju izua kanen, su pakanen tiamadju a mavetu. Nu su pasulivayan tiamadju, mavarung tiamadju. Nu sunasian tiamadju, macay tiamadju, sa cikel a maru ipu. Ljakua nu su djapesen tiamadju punasi sa valjut, tisun a papeva'ua'uan tua kadjunangan. A ligu nua Cemas, ula kaizuazuan a patje palalaut, ula malevaleva a Cemas tua inati nimadju. Nu pacun timadju a pasa kacauan remuni, nu kidjadjas timadju tua gadu a pucevulj a kana kadu anga. Tua sa i kacauan aken uri semenay aken a zemenger tua Cemas. Tucu a valjualjut anan aken uri semenay aken a semaparavac tua ku Cemas, saka ula namaleva timadju tua ku senay, ayatua a ku levan kemasi tjaiamadju. A rupasalivan a caucau ula namaqulip i kacauan, a nakuya a caucau ula neka anga sakamaya. Uri seman paravac aken tua Cemas, uri zemenger aken tua Cemas. Aicu kai nua Cemas, sinivecik i maza i tua 詩篇的104篇1節到35節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 創造、墮落、救贖。創造、墮落、救贖。上帝在他創造的世界繼續做工，不但持續攝理，更樂意賜下救贖。 主耶穌是上帝永恆計畫的救贖，他為人類獻上自己，並從死裡復活，扭轉人類始祖帶來的悲劇。上帝已把最好的給我們，所以我們不僅要在生活中敬拜他， 更要順服他的話語。就像詩人所頌讚：「我要一生一世歌頌上主，我有生之日要歌頌讚美我的上帝。 願他喜歡我的詩歌，因為我的喜樂從他而來。」Sinaya pasemalaw tjanuitjen. Saka aicu a tja Cemas a tjaljananguaqan sinipavayan tjanuitjen. Saka ljatjina palautanga imaza i tua sikacu, ljana tjinana semuku, ljatjinana paqaljay, saka na tja kipalay tua mana kai a pazazekatj nua tja Cemas. Sa ljatjinana malevaleva a semenay a zemenger tua tja Cemas, ayatua timadju a na emati imaza i tua kacauan, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri sinipakinemnem tjanuitjen, 從上帝創造的美好與受破壞，再思耶穌基督道成肉身的意義。從上帝創造的美好與受破壞，再思耶穌基督道成肉身的意義。Sinaya tjanuitjen tucu a kinaqadavan a uri tja kinemnemen, 我們所要默想的, saka ljatjinana gemalju a kinemnem tua sinipakinemnem tjanuitjen. Saka kainuli. 創造天地的上主啊，我要一生一世歌頌你，我有生之日都要歌頌讚美我的上帝。願你喜歡我的詩歌，因為我的喜樂從你而來。 奉主耶穌的名祈禱，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, ladruq aicu a tja sinupu, ljakua na pulingalingaw itjen tua qinatian, tua kiljivak, tua tjengelayan nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, ljatjinana tja kemeljang, tja maraluay tua mana varung nua tja Cemas, sa ika na paupicul tjanuitjen, tisun a tiaken. Saka ljatjinana suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。